Kitabu cha Kukumbukiza Sheria, murangoni wa 30. At'u makimuuyira Mulungu, mandafanikiwa. Musa akienderera kunena akiamba, "Muriopata baraka na lana zizi nimwambirazo na kukumbukira kokosi kahi za mataifa, Bwana andikokala adzamuhirika. Na ninwi na ana enu mukimuuyira Bwana Mulungu wenu, na kumusikiza kwa mioyo yenu yosi na roho zenu zosi, here nimulagizazho vivi rero. Bai Bwana Mulungu wenu andamuonera mbazi, amuuze kula kahi za go mataifa arigomuhirika, na amuhende mufanikiwe kaheri, hatha kala mundakala mwahirikwa kure dza dze. Kidza Bwana Mulungu wenu andamukundzumanya kula kuko, amurehe kahi za yo its'i ya akare enu, nanwi mundaihala ikale yenu. Andamuhenda mufanikiwe zaidhi, na muahende mukale anji kuriko o akare enu. Bwana Mulungu andaithusa mioyo yenu na mioyo ya at'u a kizhazi chenu, ili mumuhendze iye na mioyo yenu yosi na roho zenu zosi, ili mupate kuishi. Bai lana zizi zosi Bwana Mulungu wenu andaagwiza mahadhui enu mandiomumena na kumutesa. Nanwi mundamusikiza Bwana kaheri na kuthuwa malagizoge gosi nimupago vivi rero. Bai Bwana Mulungu wenu andazifanikisha kazi zenu zosi, amup'e adamu anji na ng'ombe nyinji. Kidza, minda yenu indamboza mazhalo, mana Bwana andafwahirwa kaheri ni kumuhenda mufanikiwe, here arizhofwahirwa ni kuafanikisha akare enu. Kala mundamusikiza Bwana Mulungu wenu na kuthuwa malagizoge na sheriaze zirizo kahi za chuwo kiki cha Sheria, na kumuthuwa iye na mioyo yenu yosi na roho zenu zosi." Musa anatsaguza Aiziraeli uzima na kifa. Musa akienderera kunena akiamba, "Vikara gaga nimulagizago vivi rero, si makomu kwenu, hatha mukale k'amudima kugahenda. K'aga mulunguni bule hatha muambe, 'Ni h'ani andiyekwenda mulunguni akambirwe adze afwambirize, ili fudime kugahenda?' Kidza k'aga nyangamo ya hiri ya bahari, hatha muambe, 'Ni h'ani andiyevuka kwa ut'u wehu akafurehere adze afwambire, ili fudime kugahenda?' Ro neno ri hehi nawe sana, ri kanwani mwako na moyoni mwako, ili mudime kurihenda. Lolani, vivi rero namutsaguza uzima na kufanikiwa, kifa na mai. Kugagwira malagizo ga Bwana Mulungu wenu nimupago vivi rero, kwa kumuhendza iye, kuthuwa ngiraze na kugwira malagizoge, sheriaze na amurize, mundaishi mukale anji. Na Bwana Mulungu wenu andamuhasa kahi za yo its'i mumalayo kungira na kwendaihala. Ela mukigaluka na mukahale kusikiza na mumuriche, mukaabudu milungu mingine na kuihumikira, ninamutangazira vivi rero kukala, ujeri wenye mundanongwa-nongwa. K'amundaishi miaka minji kahi za yo its'i muvukayo Jorodani kwendaihala. Mulunguni na its'i navikale mashahidhi dzulu zenu vivi rero, kukala ninamutsaguza uzima na kifa, baraka na lana. Bai tsagulani uzima, ili ninwi na ana enu mupate kuishi. Muhendzeni Bwana Mulungu wenu, mumusikize na mumugwire kumunya, kwa kukala Bwana nde uzima wenu, na andamuhendya mukale na maisha mare, kahi za yo its'i ariyoapira akare enu, Burahemu, Isaka na Jakobu, kukala andaapa." Ni hayo tu.